Mananggu tiatan ma punda ma lo piduduto ya. Ya, angkutan ma oliyala alam tu'e. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. Eyanggu. Eyanggu. To hiyanga botiya, Ito Eya ma pidudutolo to pilito wawu pitolo. Tahainto bolo moliolo, wanu bolo moliolo, bito tolo-tolomolo. Eyanggu. Eyanggu, to dulahe botiya, dulahu Salasa, 16 huyi lo hulalo Rabiul Awal, tawunu 1447 lo Hijriyah, ma lohunuta ma'o lo u 9 huyi lo hulala otiyoliyo tawunu 2025 lo Miladiyah. Ito Eya, Ito Eya, Ito Eya, ma wuleya lo lipu lo Hulontalo to lipu lo Mananggu, Eyanggu. Ma wuleya lo lipu lo Hulontalo to lipu lo Mananggu, Ito Eya, Eyanggu. Ma wuleya lo lipu lo Hulontalo to lipu lo Mananggu, Ito Eya, Eyanggu. Ma camat Mananggu, Ito Eya, Eyanggu. Eyanggu. Huta, huta lo Ito Eya. Taluhu, taluhu lo Ito Eya. Dupoto, dupoto Ito Eya. Tulu, tulu lo Ito Eya. Tawu, tawu lo Ito Eya. Bo diya poluliya hilawo, Eyanggu. Eyanggu. Wallahi.